Prosennman lo mon lalis mon annan Onorab Jean-François Ferrari. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon pran laparol ozordi lo en size ki tre enportan. Size ki nou pe koz lo la se size koripsyon, e pli spesifikman koripsyon dan alokasyon later Leta. Nou pe koz osi lo labi par serten dirizan, nou pe koz labi pouvwar, nou pe koz labi pozisyon. Si nou oule ki nou pei i avanse e i sorti dan bann kosmar oubyen dan bann problenm istorik ki'n met nou retar, nou bezwen fer fas avek sa bann size. Nou bezwen, mon ava dir, fer en travay en pe parey en travay egzorsis lo sa size later koripsyon. Nou pa pou kapab avanse lo en nouvo semen si nou kasyet tou sa bann zafer e nou fer krwar ki sa pa'n zanmen egziste. Nou lo sa kote latab, i pa'n zanmen nou lentansyon pou target okenn dimoun an partikilye. Ka Madanm Sarah Rene in monte ler nou ti pe fer resers lo sa gran kare later kot lopital ti konmans konstri Providence, e apre sa proze ti ganny abandonnen. Parey bokou dimoun, enkli bann manm e menm bann MNA Parti Lepep dan sa Lasanble, e osi bann ansyen minis e ansyen MNA, ler nou ti konmans fer sa travay, nou pa ti konnen ki nou pou trouve. Nou ti pe get sa zafer later e in vin parey en serpan, en zourit ki al dan tou direksyon. E nou osi nou'n soke. Mwan personnelman mon'n soke. E nou trouv li nou devwar alors pou nou pourswiv sa lanket pli lwen posib, pou nou kapab tir sa kanser oubyen tir sa lapse parey nou dir dan medikal, e pou nou kapab anmenn nou pei lo bann nouvo pratik etik lo management later dan nou pei. En MNA in menm dir mwan, en MNA Parti Lepep in menm dir mwan, nou ti'n tande sa bann zafer, selman nou pa ti kapab dir nanryen. Me zanmen nou ti krwar poudir ti annan sa degre problenm. Nou ti konnen i annan bann pti pti zafer, nou ti'n tande poudir la ti annan en pti bout, la ti annan sa. Me selman menm nou, nou pa ti konnen. E mon krwar, mon le krwar poudir i vre dan en serten degre. I annan kantite dimoun ki pa ti konnen, e i annan akoz sa bann keksoz ti ganny fer dan en fason en pe sekre, e parey zot konnen, e menm parey Madanm Rene li menm li in dir dan en interview, ler sa bann keksoz in pase, kekfwa i annan dimoun ki ti merit dir keksoz, pa'n dir nanryen. E sa akoz dimoun ti per. Pa bliye nou ti pe viv dan, ziska 15 lo 10, nou ti pe viv dan en sistenm laterer. Taler mon ava revin lo la. Me par kont i ankor annan dimoun ki pa war sa en problenm. E se pour sa rezon ki mwan mon anvi ki nou ensiste lo sa deba, ki nou tal sa bann kart e nou tal sa sitiasyon, pa pour nou fer okenn problenm, pour okenn revanz ou okenn problenm pour okenn dimoun, me pour nou aranz nou pei, pour nou aranz nou bato e fer sir ki nou kapab avans dan lavenir dan en fason pli byen. I annan dimoun, byensir, parey mon'n dir, zot pa war sa problenm. I annan dimoun ki'n deside, par egzanp, pour fouy en trou dan disab e bour son latet ladan, pangar i a war tro bokou keksoz ki i pa oule trouve. Sa bann dimoun, zot per trouve, zot per tande, zot per koze, sa bann dimoun. E Onorab Simon Gill i en legzanp parfe sa kalite dimoun. Zot ankor dan en faz mental slavery, mon apel li. Zot dan mental slavery. E la mon ava dir ki mental slavery, savedir dimoun ki krwar ki zis en lot dimoun ki kapab tir li dan lesklavaz ki i ladan. Lo li menm, parey Onorab Gill, i napa sa konfyans oubyen sa krwayans ki li i kapab lev son lekor, i kapab sorti e i kapab leve debout, travay, rod en semen pase e fer, e be what you want to be, parey i ti dir lezot dimoun. I ti mazinen ki sel keksoz, you will be what you want to be, sa ki Msye Rene i dir. Si Msye Rene i dir you will be en pilot, you will be a pilot. Si i dir you will be an MNA, you will be an MNA. Lo li menm, i annan en lesklavaz mantal ki mon krwar i enportan ki dimoun ki'n ekout Onorab Gill bomaten i konpran sa lespri lesklavaz e sa lespri anmare ki Onorab Gill i ladan. Se pour sa ki mwan mon ti a kontan, e ben i pa la la, selman mon ti a kontan, kekfwa taler si i antre, mon ava repet avek li, pour mwan dir li en parol Malcolm X. Malcolm X ki ti en gran lider pour lakoz bann Ameriken Nwar. I ti dir ki to break free, you need to think clearly. And you need to go beyond the slavery of your mind. You first have to realize how someone is controlling your speech, is controlling your outlook, is controlling your behavior. Ou konnen, bomaten ler Onorab Gill in dir poudir nou devret rekonesan pour sa ki Parti SPPF in fer pour nou. Me mwan, mon ti a kontan demande ki mannyer mon kapab rekonesan pour lefet ki Parti SPPF in met mwan dan prizon. Akoz mon devret rekonesan pour sa? Akoz mon devret rekonesan ler zot ti anvoy lapolis bat mwan, ler zot ti anvoy mwan lopital, nou de Msye Ramkalawan? Nou pa devret rekonesan pour sa. Okontrer, nou devret dir avek nou bann dimoun ki pe oppress nou, nou devret dir zot, me i mal sa ki zot pe fer. E ozordi, ler nou dir keksoz i mal, nou ganny label konman bann dimoun ki pa oule lape, bann dimoun ki le kree konfizyon. E la dernyerman, se menm parol ki Prezidan Faure in dir State House. Ler nou pe demann nou drwa, ler nou pe demann ki bann keksoz i arive, ler nou pe demann nouvo eleksyon, Prezidan Faure i dir nou pe kree konfizyon, nou pe kree tansyon dan pei, e li i pe rod lape. Me nou osi nou pe rod lape. Me selman nou pe rod lape dan lazistis ek laverite. Akoz napa lape si napa lazistis ek laverite. Alors, mon ti a kontan fer bann dimoun deor ekout byen, tann byen, ki ler ou pe sey montre en dimoun laliberte, en dimoun parey Onorab Gill, ou pe sey montre li laliberte, gran sans i vir lo ou, i konmans atak ou, parey in fer bomaten. Akoz i pa oule laliberte li, i abitye dan son sistenm. Ou pe disturb son lape, ou pe kree tansyon. In vir lo nou bomaten. Me nou, nou annan en travay pour nou fer, e nou pou fer sa travay, Msye Speaker, akoz i enportan ki nou anmenn sa lekleraz, e nou pou kontinyen anmenn sa bann lekleraz, malgre bann dimoun ki pa oule war sa lalimyer. Mon ti a kontan prezan, Msye Speaker, dir pour nou, pli spesifikman lo kestyon later, filozofi SPUP, SPPF, Parti Lepep ti en sel lakaz pour en fanmir. Mon rapel, mon ti ankor zenn, ler mon papa ti vin dan lakour, akoz i ti'n fer en pti lakaz pour mon ser dan bor son lakaz. Ti vin dan lakour en zour, i ti dir ek mon manman, nou pou bezwen vann sa lakaz, akoz sak fanmir i bezwen annan zis en lakaz. Mon manman ti demann li, be lekel ki'n dir sa? I dir, non, Msye Rene ki'n dir. I dir, be dir Msye Rene vin dir mwan li menm. That was the end of the story. Zis pour dir ki la i la sa prensip. La i la sa prensip. En lakaz, en later. Me selman, ki nou'n vwar? Nou'n vwar ki dan sistenm kominis ki ti antre apre 77, gouvernman in pran laplipar later dan pei. In kontrol later dan pei, in acquire, e apre ti annan later Leta ki li osi ti kontrole. E dan sistenm kominis, mon bann frer ek ser, gouvernman i kontrol later, akoz later se la ki ou fer bann dimoun vin bann nouvo lesklav. E gouvernman in trouv li dan en pli bon pozisyon pour partaz sa bann later. E zot ti dir nou ki se gouvernman ki kapab fer lazistis, ki kapab partaze dan en fason zis e ekitab. Gouvernman ti pran later avek bann ki ti annan tro bokou, dapre li. Bann ki ti annan later ki pa ti pe devlope osi. Bann later Khashoggi, bann later lezot landrwa ki pa ti pe devlope. Gouvernman ti pran e ti dir li pou partaze. Apre gouvernman ti fer Tenants' Rights pour fer sir ki en dimoun i kapab aste sa later ek sa lakaz ki i pe reste ladan. Sa ti bann keksoz ki ti dan prensip. Me an realite, ki'n arive? An realite, e parey dan tou sistenm kominis i koumsa. Nou tou nou egal, me i annan lezot ki pli egal ki lezot. Animal Farm, mon krwar zot tou zot in deza lir sa. E se sa fason ki lapartaz ti ganny fer ki size nou deba ozordi, e ki neseser ki nou deal avek e nou avanse dan lavenir. Mwan, personnelman, mon war kat prensip ki ti diriz sa sistenm partaz later. Sa kat prensip, sete vorasite, inegalite, koripsyon ek lipokrizi. Vorasite, se ler 10 later personnel pour msye, pour madanm e pour zanfan. Sa pa normal ler i annan en kantite ki pa ankor gannyen. Sa i apel vorasite. Akoz dan en fanmir, kot ou vini, ou dir poudir Sesel i pli gran ki nou tou. Nou pe vin travay pour lepep. Nou pe vin ed sa enn ki pli feb. I parey dan en fanmir, en manman ek en papa i servi, i tir son manze, apre ki bann zanfan in fini servi, in fini gannyen. Mon krwar koumsa. Kot mwan, kot mon bann koleg, se koumsa ki'n marse. I pa kapab manman ek papa i vini i tir son manze, apre bann manrmay demerd zot, si zot annan en bout, zot pa'n gannyen. Me Parti Lepep in fer lanver. Bann sef in servi zot lekor premye. 10 kare later personnel, 10 kare later komersyal oubyen endistriyel pour en menm konpannyen, sa osi i apel vorasite. Se bann keksoz ki i pa etik, e sirtou i pa etik ler ou en dirizan dan en pei e ou sipoze donn legzanp. Akoz ler sa i arive, lezot dimoun anba i dir, be nou osi nou pou fer parey. Nou osi nou pou fer parey. Parey i annan en dimoun in dir mwan, Jean-François, si ou fer 10 an konman MNA, apre 10 an ou napa en bon pe milyon roupi, savedir ou'n fail. Akoz dimoun apre sa, ler i war pe pran, i mazinen poudir nou tou nou pou pran. Mwan, i annan en MNA, mon pa pou dir son non, akoz sa i en pe below the belt, akoz i ti dir mwan personnelman, ler mon ti dir li, be i annan tro bokou, tro bokou bann vol. Sa MNA ti dir mwan, be nou tou nou pa pe pran? Mon pa konn li. Mon pa konn zot. Me mon konn lo sa kote latab ki nou, nou pa la, nou pa'n vin pran nou. Nou'n vin ede pour nou fer sa pei avanse. Se pour sa ki nou pe denons sa problenm ozordi. Apre, i annan prensip linegalite. Mon pa pou nonm okenn non. Me bann dimoun, mon annan en gran lalis bann dimoun ki dan bann sitiasyon terib, ki pe esper en bout later pour zot kapab fer en pti debrouy. Mon ava mansyonn Mervin, akoz Mervin i en dimoun i konnen. Plizyer ka, depi plis ki 1 an mon pe lager pour son case, i annan son larzan, i pe rod en pti bout pour li fer en keksoz, an menm tan i ava ganny en pti landrwa pour li fer en store pour son bann biznes. Monte desann, monte desann, koz lo la dan Leta Lanasyon, not, pa pe gannyen. Me i annan dimoun plis ankor, pli dan problenm ki Mervin. I annan dimoun ki napa ni de fey tol lo zot latet, i annan ki pe dormi enn lo lot, parey lapen dan en garenn. Mon pe dir zot ki dan mon distrik, later i rar. Toultan mon dir ek zot, annou seye. Nou ava fer lakaz, nou ava fer organiz lakaz Corgat Estate, me later i rar. Par kont, i annan en sel bout later dan Mont Fleuri, ki tonm dan Mont Fleuri, ki kapab ganny konstri lo la. Sa se Kan Tobrouk. Kan Tobrouk i donn en pe dan rezerv Morn Seselwa. 2 an pase, kat kare i ganny tire, de ladan pour bann kandida Parti Lepep. Gete, napa later. Selman de dimoun, enn ki'n kandida, lot ki pe vin kandida, sakenn i ganny son kare. Lezot dimoun ater, zot ankor pe espere zot. E sa de dimoun zot annan zot lakaz. Me selman zot ganny en lot. E pourtan dimoun Kan Tobrouk zot la, lafanmir pe grandi, zot napa landrwa pour zot ale. Zot pe esper keksoz. Par egzanp, enn bann keksoz ki zot pe espere, se sa semen ki pou link avek Forêt Noire. Me ziska kan? Later i kapab tire dan rezerv. Sa msye ki vin fer arpant later dan milye lannwit avan eleksyon, li osi war, son leker i fer mal. Li i pa gannyen li. Lezot dimoun i gannyen. Semen, mon pa konnen si nou pou ganny avan lot eleksyon. Alors mon demande, oli sa lazistis ki zot ti promet nou, Parti Lepep? Oli sa lazistis? Mon ava donn en dernyen legzanp. Dan mon bann kanpanny, dan mon bann travay dan bann distrik, e mon pa pou dir kote akoz i pa zoli pour nou met problenm bann dimoun deor, mon ti zwenn en kaptenn dan Coast Guard pe dormi lo en balkon kot son manman. En kaptenn. Sa msye, i annan plizyer lannen, mon krwar 8 an training, i pe espere, i ti a kontan li osi, konman i ankor zenn, kapab aste en bout later. I pa pe demann nanryen pour nanryen. Mon'n seye, mon'n ekrir, ziska State House mon'n ekrir. Pa nanryen. Msye i ankor anba son lavarang, anba son balkon. Se sa bann keksoz koumsa ki fer nou, bann manm LDS, nou bann MNA ki pe reprezant nou bann dimoun, ki fer nou leker fermal e ki fer nou ankoler. Ki fer nou ankoler! Apre i annan koripsyon. Koripsyon se ler ou sanz en faver pour en lot faver e an retour ou ganny en benefis ki normalman ou pa ti pou gannyen. Koripsyon se osi ler ou ganny benefis akoz ou annan kontak. Koripsyon i fer ki ou pas devan lezot dimoun ki lontan pe espere. E sa i mal. Fer mwan mazin sa fiy ki dir mwan li toultan i pou vot pour Msye René li. Mon dir akoz? I dir mwan akoz mon ti pe esper bout later, mon pa ti'n ganny lo lalis, mon ti lwen anba lo lalis, in fer mwan mont dezyenm lo lalis, pas 3 mwan mon ti ganny bout later. Mon dir be ou bann ser, ou bann frer ki ti lo sa lalis plizyer lannen pe espere. Be sa zot problenm. Mwan mon'n gannyen, mon'n pase. Se sa sistenm Parti Lepep. E se sa sistenm ki nou pa kontan. E se sa sistenm ki apel koripsyon. Se ler i annan en kondisyon, par egzanp, ki gouvernman i mete lo sa bann later ki lwe ek ou la, sa bann lease later, ki ou pa kapab vann oubyen ou pa kapab transfer avan 5 an oubyen avan 10 an. Me still ou ale ou fer ou transfer. E dan ka Madanm Sarah René, in arive. OK? Se sa bann keksoz koumsa ki nou pa dakor. E finalman, katriyenm prensip ki'n gid sa travay ki Parti Lepep in fer, se lipokrizi. E se sa ki nou'n viv pandan dernyen 40 an, lipokrizi. Bann ipokrit ti pe dir nou ki nou tou nou egal. Mwan, mon ti en teacher Politeknik mwan, Human Services. Mon ti ganny pouse, akoz mon ti dir avek bann etidyan, nou tou nou pa egal. Nou pa egal dan sa pei. I annan ki prezidan, i annan ki en cleaner. I annan ki lo bus stop, i annan ki pase dan son loto, nou pa egal. Me Parti Lepep in fer nou krwar, parey Onorab Gill, in fer krwar Onorab Gill, mon pa konnen si i krwar vre oubyen i krwar fo, me selman fer nou krwar poudir nou tou nou egal. Pa egal. E premye keksoz pour nou sanz sa sityasyon, se pour nou rekonnet ki nou pa egal. E alors, dan sa linegalite, dan sa lipokrizi, i annan ki ti ganny later gouvernman, e ti ganny dir, si ou pa devlop li dan tan letan, ou pou ganny arase. I annan ki'n ganny arase, i annan ki li zis asiz lo la li. Li, personn pa pou al rod li. Se sa lipokrizi. Se sa linegalite. E lipokrizi, lipokrizi se sa ki nou'n war lo televizyon sa dernyen de trwa zour. Sa ki'n ganny tale lo televizyon, i pa zoli. Mwan, mon ti ava dir, akoz nou sorti dan en sistenm ki ti napa demokrasi, ki ti napa lalwa, si en dimoun pa ti kontan ou, i ti kapab pran ou lakaz, ti kapab pran ou lakour, ti kapab bat ou, met dan prizon. E nou ki la isi, e Msye Ramkalawan, Onorab Ramkalawan ek mwan menm, nou bann dimoun ki'n ganny sans, akoz nou ankor vivan. I annan ki'n perdi zot lavi anba sa sistenm, akoz zot in konplent oubyen zot in dir en keksoz ki pa ti anvi. Donk, se sa bann lipokrizi sa bann dernyen lannen ki fer mwan vreman ankoler e ki fer mwan dir ki nou bezwen al pli lwen dan sa lanket. Mwan, Msye Speaker, mon'n osi pas lo tou sa bann dokiman ki Onorab Larue in prezante, enn par enn. E mon kapab dir avek piblik ki tou i korek, apard sa bout lo sa plot later ki Madanm René ti aste, son premye bout later Bel Air, i ti dir i ti aste avek en later prive. Me sa pa kestyon. Kestyon se premye bout later an 1982. La i la. Premye bout later an 1982. Apre 1982, ou pa kalifye pour okenn later avek gouvernman. Later Leta, later gouvernman, se pour bann ki napa. Se sa prensip ki ti ganny laid down. E Onorab Larue in fer en travay entans, in fer en travay ki vreman kler, ki'n baz li lo bann dokiman ki dan posesyon gouvernman. Napa nanryen ki'n ganny envante. E tou sa bann keksoz se laverite. E si i annan problenm, se pa lo kote Onorab Larue. Se lo kote, parey Madanm Sarah René fek dir nou dan son let, ki i annan en lerer dan lanrezistreman later. Me sa i en keksoz serye, fodre gete, akoz si i annan en lerer dan lanrezistreman later, ou kapab pe pran en later ki pa pour ou, ou kapab pe vann en later ki pa pour ou. Donk sa se pa problenm Onorab Larue. Onorab Larue pa ti vin dan sa Lasanble pour li fer okenn witch-hunt, Msye Speaker. Pa ti pe target personn. I ti pe zis rod laverite. I ti pe zis fer son louvraz. I ti pe zis met lekleraz. Sa ki'n ofanse, probableman i koupab. Sa ki'n ofanse, probableman i koupab. Akoz personn pa devret pran nanryen personnel. Alors, mon ti a kontan dir, mwan, ki, Msye Speaker, ki sa pour reasir bann dimoun dan piblik e pour reasir tou bann dimoun an deor, ki sa i pa lafen nou travay, sa Mosyon. Sa Mosyon i konmansman nou travay. Akoz nou devwar, se ler nou'n met lekleraz, se pour nou rod en fason pour apre met lazistis. Akoz lekleraz san lazistis i pa vo nanryen. Parey Sen Pol in dir, la foi sans les œuvres i pa vo nanryen. Nou pa kapab annan lafwa si nou pa travay pour nou met an pratik nou lafwa. E nou dan sa Lasanble, nou pe dir ki sa i konmansman nou travay. E nou travay i pou al dan sa direksyon. E la mon pran sa lokazyon, Msye Speaker, pour mwan fer piblik byen konpran. Nou dan sa Lasanble, nou'n met lekleraz. Se sa nou rol. Nou'n fer li dan bann komite, nou'n fer li an plen sesyon isi dan sa Lasanble. E pli lwen ki sa, nou napa pouvwar nou. Pouvwar i dan lanmen lezot lenstitisyon pour follow through. Dan nenport pei, ler nou ti pe fer bann hearings dan FPAC, bokbok ti pou'n park la deor la. Ti annan dimoun ti pou sorti dan FPAC, ti pou antre direk dan bokbok. Akoz dan lezot pei demokratik koumsa menm i marse. Me selman Sesel, nou ankor pe aprann. Akoz larzan piblik, propriyete Leta, i bann keksoz serye, serye. I annan dimoun ki'n al dan prizon pour bokou, bokou mwens ki sa. Donk, sa i en travay ki nou, nou pe konmanse, e mon asir zot ki nou pa pou kit dan semen. E mwan, mon santi, Mr Speaker, ki deza, deza, nou'n fer en sikse. Madanm Sarah Rene in dir ki i pe rann en bout later. Mersi. Anfen, mon pa devret dir mersi, akoz later ti pour nou, ti pour lepep Seselwa, ou ti pran, mon pa devret dir ou mersi pour rann. Mon dir, ok, mon note. Enn in tournen. I reste ankor. I reste ankor bann ki pa'n ganny devlope. E se sa travay Onorab Larue atraver son Mosyon. Bann ki pa'n ganny devlope i bezwen retournen kot Leta. Akoz i annan kondisyon lo bann later. Zot pa ti pran later Louta, lot, lot. E lot tou. Pa mwan ki ti dir. Pa mwan ki ti dir nou tou nou egal. Msye Rene ki ti dir nou tou nou egal. Pa mwan ki ti pran sa 10, Kolonel Ogilvy Berlouis, son nanm devan Dye, ki ti dir, kan eski sa msye pou rann sa 10? Li ki ti konmanse zafer rann sa 10. Ok? So, konmansman, nou deza annan serten sikse, e mon felisit Onorab Larue pour ki finalman, atraver son travay, deza i annan en bout later ki'n retourn pour Leta. E pou annan lezot ankor. E pou annan osi en travay ki pou ganny fer, lo ler sa bann tranzaksyon ti ganny fer pour vann lease e pour vann later, ki son vre valer ti ganny deklare e son vre taks ki ganny peye lo la. Nou ava fer sir poudir tousala i ganny fer pour ki larzan piblik ki nou, nou ganny peye, nou ganny elekte pour nou okipe, i ava ganny byen okipe. Donk sa i konmansman sa travay. E alors, mon krwar poudir nou bezwen up the game la prezan. Nou bezwen up the game. E nou bezwen zot, pour zot vin on board. Nou pa bezwen zot fer parey Onorab Gill e reste dan denial e dir avek nou ki nou tou nou pa parfe. Konmsi nou tou nou, mon pa pe dir in dir sa, Onorab Speaker, me selman, konmsi nou tou nou pa parfe, napa personn ki parfe. Konmsi si nou'n pran en pti bout la, Onorab Sandy Arissol in pran en bout fromaz, i ok. Onorab Loizeau in pran en biskwi, i ok. Nou tou nou'n pran keksoz. Be nou pa sipoze pran. Nou pa sipoze pran. Onorab Gill in fer nou konpran poudir nou pe akiz, e zot konnen mannyer parol i ete. Si en manrmay i ganny akize konmkwa in pran en ponm dan fridge, selman i pa'n pran en ponm li. In pran en zoranz. Son pti ser in war li pe pase ek en ponm. In ale, in dir in pran en ponm. Li ki'n pran zoranz, i kriye i pa'n pran ponm li. I pa'n pran ponm, i ater ganny kriz, i pa'n pran ponm. Pran ponm, pran zoranz, ou'n pran. I pa sipoze pour ou, ou sipoze demande, ou sipoze aste, pran sa ki pa pour ou, i pa pour ou. Ki ou'n pran zoranz, ki ou'n pran ponm, ki ou'n pran later, ki ou'n pran lease, leasehold, ki ou'n pran freehold. Si i pa ti pour ou, ou pa merit pran. Se sa prensip ki nou bezwen mars avek. E se sa prensip ki nou pou mars avek. E se pour sa ki mon dir ki nou bezwen up the game. E la mon pral fer en propozisyon, mwan. Akoz mwan, lo sa kote latab, e osi konman en manm Komite Finans dan Lasanble, mon fatige ganny dir, ganny konfronte avek piblik ki dir, be la zot in fer tousala, zot in met tousala deor, apre kwa? Ki pou arive? Mon dir ankor, i pa nou travay. Mwan mon pe demande, par egzanp, lo sa ka, Mr Speaker, e mon ava termin lo la, lo sa ka Madanm Rene, lo sa lanket, sa travay ki pe ganny fer, mwan mon krwar i ase normal ki mon demande ki Lapolis ki pe pran konesans sa deba ki nou pe fer, i kontakte Madanm Sarah Rene, i dir avek li, premyerman, hand over ou paspor. OK? An atandan ki sa lanket i ganny fer, hand over ou paspor. Akoz nou, nou ganny akize nou'n les Irish kit pei, e la Irish pa le tournen. Hand over sa paspor, ou inosan tan ki Lakour in prouv ou koupab. Pour le moman ou inosan. Selman sa i en prosedir Lakour, ou hand over ou paspor e ou reste a dispozisyon Lakour. Sa i premye keksoz. Dezyenm keksoz, mon demann Gouvernman pour dir, si nou war i annan en lanket ki pe ganny fer, i normal ki Gouvernman i met en restriksyon lo transfer e lavant tou sa bann later ki an kestyon, an atandan ki nou ganny en solisyon. Si nou napa problenm, si i montre pour dir napa, si napa problenm, parey Madanm Rene i dir, i ganny son keksoz. Koumsa ki marse dan tou pei. Zuma, koumsa menm in arive avek li. Mannyer i apel sa msye laba Brezil? Ale, dir mwan. Msye Lula. Li osi, menm zafer. Selman li in al en pe tro lwen. E i dan jail ozordi. So, sa se bann keksoz ki nou bezwen fer. Nou bezwen up our game. Nou bezwen fer konnen nou bann dimoun dan sa pei ki si ou pran en keksoz ki pa pour ou, oubyen si ou ganny li mal apropo, i pa zis rann sa. I pa zis rann. I annan en penalite. E mwan, mon pe ensiste lo la, Mr Speaker, mon pe ensiste ki nou kontinyen sa travay, me silvouple, mon sipliy Lapolis, mon sipliy Lakour, mon sipliy Legzekitif, ed nou dan nou travay. Akoz nou tousel, nou pa pou kapab arive nou tousel konman en Lasanble. Ed nou pour nou fini fer sa travay. E si zot pa oule ed nou, kile, les nou fer sa travay. Fer eleksyon prezidansyel, nou, nou ava ansarz Legzekitif e nou a fer sir ki sa bann mezir i ganny pran pour nou fer sir ki i annan lazistis dan nou pei. Alors, Mr Speaker, mwan, mon remersye Onorab Larue pour sa travay. E mon dir avek Lasanble ki mwan, mon pe donn tou mon sipor pour fer sir ki omwen sa bann keksoz ki'n arive, i pa ariv ankor. Mon ava dir zot en dernyen pti parol. Toultan, en dimoun in deza dir mwan, si nou isi dan sa Lasanble, nou pa met en sanksyon lo en keksoz ki mal, gran risk ki nou osi nou pou vin parey. Gran risk ki nou osi nou pou vin parey. E nou pou ekspekte ki bann ki vin apre nou, i dir parey Onorab Gill, be nou pa ti parfe. Pran pti bout, nou'n pran pti bout, nou pa ti parfe. Konpran nou, nou pa ti parfe. Be ler nou pou fini ek sa bann keksoz, pa pou reste nanryen pour sa pei, pour sa pep ki nou pe travay. En pti bout, en gro bout, 10 gro bout, 10 pti bout, pa pour ou, pa pe pran. Se tou. Pwen final. Mersi, Mr Speaker.